Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял росуцоял, къедисел. Гьаб нужеда цебе бугеб карта буго, нужеда цебе бугеб сурат. Гьаб сурат гьаб буго чачаназул гьанже бугеб ракь. Гьеб ракьалъул сурат буго гьаб. Гьале гьаб рахъалда Дагъистан буго, гьале хъван буго Дагъистан. Гьаниб нахъа гьале Грузия руго, Грузия хъван буго. Цинги гьанивехун квер рахъалда Ингушетия буго гьале. И гьаниб тӀад Ставрополги букӀилаха. Гьаб ракьалъул сурат гьанже бахъараб бугониги, гьаниб жаниб бихьизабугеб жо буго, бихьизабугеб гьал кьералги, гьал мухъ, гьал гӀорхъабиги, гьаб жо буго 1600-абилел соназ, 100-200 соналъ жаниб, гьаб ракь, чачаназул ракь, бикьун букӀараб батӀи-батӀиял ханзабазда гьоркьоб. Ханзаби, амирзаби, нуцалзаби, цого чагӀи ккола гьел, гӀащде батӀи-батӀиял цӀарал рукӀаниги. Гьезда гьоркьоб бикьун букӀараб, гьезие, гьез жидеего лъун букӀараб гӀорхъаби руго. Гьелъеса байбихьани, тӀасабехе байбихьила бицине, гьале хъван буго гӀурус мацӀалъ: «Феодальные владения 17-18 веков на территории Чеченской Республики». Цинги гьаб гьабурав чиги вуго автор карты, картограф, кандидат исторических наук Зураб Гаджиев. 17-абилеб соналъго гьаб букӀараб жо буго. Дун кӀалъан вукӀана гьев чигун, цинги дида вихьун вукӀана гьев, гьес цинги жеги цо уточнениял мухӀкан гьаризе кколел жал ругел, амма гьаб жо гьадин букӀан цинги лъие жив, жинца, жив мукӀураб, жив мухӀканаб жо бугин абун чӀана гьев. Цинги гьев историк вуго, гьаб гьес гьабураги буго тарихиял документазда, цинги тарихалда мугъчӀвайги гьабун лъура гӀурхъаби руго асул. Живго гьав вуго лакав. Гьасул эменги, гьасул кӀудияэменги гьалги рукӀана цӀар рагӀарал Дагъистаналъул тарихчагӀи рукӀана гьелги. Цинги университеталдаги гьениса беде пединституталдаги гьениб хӀалтӀулел рукӀарал. Цинги Дагъистаналъул академиялдаги вукӀана гьезул цо кӀудияэмен вукӀана. Гьединаб хъизан буго гьеб. В общем, нилъеца байбихьила тӀоцебесеб, гьале абун буго гьаб, тӀоцебесеб хъван, гӀурччинаб. Гьаб хъван буго гьале тӀоцебесеб ракь. Гьеб жо буго владение кумыкских улубиев Аксая и Эндирея. Гьел ккола потомки крым-шамхала Султан-Махмуда. Эндиреялъулги Аксаялъулги ханзабаз. Гьел букӀара ракь буго гьаб. Гьаб бакӀалъса гьаб бакӀ гьадин жан уна гьантлъер. Гьанже мисалалъе бицани, гьабсагӀат Хасавюрт, Аксай бугеб ракь, цинги гьале гьаб жо ккола Терек, гьале гьаб гӀор. Гьаб гӀор ккола, Терекалъул буго гьаб жо мухъ. Цинги гьале Терекалда щун, гьале гьаб гъоркьехун бугебщинаб бакӀ, Ингушетиялда щун, гьаб бакӀ ккун буго гьал лъарагӀаз, авлахъ, кинабго авлахъ. КӀиабилеб буго владение гумбетов чеченского султана Турловых. ТӀурарал аму, Турловал аму рукӀана хундерил ханзабазул вацал. Цинги Гумбеталда МелъелтӀа букӀана гьезул чӀей. Гьез ккун букӀун буго гьале гьаниса гъоркье ракь, лъарагӀазда щвезегӀан, авлахъалдаги щун, авлахъцин буго гьаниб, цо часть авлахъалъул буго, Шали, чачаназул Шали шагьар бугеб бакӀ, цинги гьелдаса тӀаде магӀарулъи гьезул, чачаназул магӀарухъан бугеб ракь. Гьаниса тӀаде гьале Гумбеталда щвезегӀан, Гумбеталъул гьалаб буго, нилъерги Дагъистаналъул чачаназул гӀурхъи гьалаб жо. Гьеб цинги гӀурхъуда гьаниб жанивехун гьале Гумбет гьаниги букӀинаха. Гьале гьаб жо буго ГӀанди гӀуралъул мухъ, гьаб ГӀанди гӀуралъ щвезегӀан гьаб букӀина Гумбет район. Гьаб Гумбетги гьаб чачаназул гьаб ракьги букӀана гьеб ТӀурарал абулел чагӀазухъ, авар ханзабазул вацазухъ. Цинги гьаниб гъоркьагӀан буго лъабабилеб ракь. Гьеб буго владение аварских нуцалов, Хунзах. Хунзахъ рукӀарал цинги магӀарул ханзабазул ракь. Гьез ккун, гьез жиде пайда босулеб букӀараб ракь буго гьаб. Гьебги кколеб буго гьале Болъихъ, Ансалта, цинги гьале гьаб бакӀалъса беде руго нилъ къидисал, цинги гьале чӀамалазда щун, Болъихъ-Ансалтада щун, цинги ГӀанди щун, гьеб ракьалда гьалмагъ гьеб бакӀ, цинги довехун Ингушетиялъе щун гьале, цинги гьанисехъе гьаб район буго, Итумхъала район, Итумхъала районалъул добехъ бугеб ракь, чачаназул гьаб ракь букӀун буго хундерил ханзабазухъ. Цинги гьабсагӀаталъги гьенир гьаб ракьалда тӀад балагьанани, росаби, бакӀал, цӀарал, хъулби руго гьабсагӀатги хундерил ханзабазул цӀарал ругел. Нуцалханил, ГӀумаханил, Алдамил, цинги гьезул цӀарал ругел хъулби руго гьаниб, риххарал хъулбузул хутӀилаха. Ну, чачанал чӀун руго гьел жидер ругел, жидер цӀарал ругилан. Лъабабилеб бицана нилъеца, гьанже бицине буго нужее ункъабилеб. Ункъабилеб гьаб бакӀал багӀараб мухъалъ жаниб хъван буго дица, гьал чагӀи ккола къидисал. Гьел чагӀи рукӀана Ункъракьалъул нуцаби, къидисал нуцаби, Алдамила. Гьелги кколел руго младшая ветвь аварских нуцал. Гьелго магӀарул ханзабазул, Хундерил ханзабазул гьитӀинал вацал. Гьеб ккола гьаб ракь. Гьаб ракьги буго, цинги дица гьаниб цебехун бахъун букӀана цо видео, гьаниб бицун букӀана гьаб картаялъул и гьаб ракьалъул хӀакъалъулъ, гӀемер халатги гьабиларо. Гьаб ракь буго цинги гьаб рагӀал, гьаб ракьалъул буго Итумхъала районалъул ва районалъул гьабсагӀат бугеб гӀорхъода мугӀрузул тӀад щола гьаб бакӀ. Гьаниса добухъ гьаб гӀорхъиги щола гьединго Итумхъала районалъулги, Шарой районалъулги гӀорхъодаса бехе. ЖанигӀан батизе бегьула. Цинги гьаб буго Итумхъала районалдаса жаниги ун, доб Чанти-Аргуналъул лъарахъ гӀорохъе щвезабун бугеб бакӀ буго гьаб бакӀ. Гьанив Ортлихъеде цинги гьаб жо, гьанисехъе гьаб бакӀ буго Шаро-Аргуналъул мухъ. Гьанисехъе. Шаро-Аргуналда щун, цинги гьаб даже гьаб Ансалта, нахъехун, Шодрода, Ансалта, гьеб рахъалдаги цо кусок букӀараб хӀисаб буго, гьадин бихьизабун буго гьаб кьел гьаб ракьалъ. Цинги бачӀараб гӀорхъи бачӀун буго гьаб бакӀалда, гьаб бакӀал ккола Шаро гъоркь бакӀ, Шаро нахъа, Шаро гъоркь бакӀ, гьей, ГӀагӀмадиса тӀаде буго нилъер, гьаб бакӀал нахъа Гьиндуха мегӀер ан бакӀ, Гьиндуха мегӀералъул буго Халташуба ан бакӀ. Гьеб Халташубилъа тӀаде гьале гьаб бакӀалда цӀад гьарулел мегӀер буго. Гьеб бакӀалда тӀад бачӀун буго гьелъул гьеб гӀорхъи, гьеб бакӀ. Цинги гьале гьаб бакӀ буго нилъ къидисал ругеб бакӀ, гьале бакӀ. Гьаб цинги нилъеда Халташубудаса кваранаб рахъалда гьале сагӀат гьаб кварасазул мегӀер, гьеб букӀун буго Хундерил ханзабазул ракь. Гьелъ буго гьеб гьаб кварасазухъ бугебги. Къидисазул букӀараб абуларебги, гьеле Хундерил букӀиналъ, цинги нилъер щибабги тӀаса хабарги гьечӀо. Цинги Гьиндуха тӀаги рахун, гьале щвана нилъ гьанже Дагъистаналъул гӀорхъода гьале. Гьаб жо буго гьабсагӀат Игъадахъалъул щоб. Гьаб бакӀал жаниб буго Чадири бакӀ. Цинги гьаб рахъ буго гьале гьанивехун нилъ рахъани, гьаб буго чӀамалазулги нилъерги щоб. Гьале ЗагӀип МагӀардаса ва Бакъу МагӀарда тӀаса бехе гӀурухъ ва ЦӀумада гӀурухъ. Гьаб ЦӀумада гӀурухъ ЦӀудубусахъ щола гьаб бакӀ. Гьаб жо буго ГӀанди гӀур, гьале. Цинги гьаниса эхедеги ун, гьаб Сервацинги Митрада гъоркье щвараб мехалъ гьади буго гьаб бакӀалдаса, гьадиса тӀаде ЦӀунтӀахъ ругел мугӀрул. Гьел жанир рачун, гьаниса эхеде уна гьаб гӀорхъи, гьаниб цебе Гуржиялъе, Гуржиялъе тӀаде гьале гьаб гӀорхъода данде. Гьаниги ункъабилеб хъван буго, гьаниги ункъабилеб хъван буго, гьебго къайдаялъ владение украинских беков Алдамил. Цинги гьаб бакӀ буго Тушетия, гьаб бакӀ буго Ункъракь. Цинги гьединаб хӀисабалда буго жо буго гьаб. Гьаб кинабго жоялъе гьав тарихчияс бицараб жо, гьав тарихчияс бицараб, хъвараб жо цогидалги тарихчияз абула, гьедин бугеб, амма гьелъул гӀемер хабар ккарабги буго, тарихалдаги гьеб гьедин буго. Цинги гьеб кинабго гьеб тарихги гьал гӀадамалда бихьун гурони, гьал бихьун бичӀчӀун гурони гьеб лъалеб хӀалги гьечӀо, гьедин букӀин. Щайгурелъул, цинги гьеб кӀудияб тарих буго, цинги нилъер заманалъ цинги букӀанил ракӀалда кколеб жо цинчӀо гьеб. Ну, букӀун буго хъай гьедин. БукӀун буго гьедин. Цинги гьаб ракьалда бакӀараб магъалоги, гьаб ракьалда хӀакимлъиги, цинги гьеб жо букӀун буго къиди чӀарал къидиса нуцабазухъ. Цинги магъалоги бачӀун буго къиди. Цинги кинабгӀаги гьазул, цо нилъ рокьуларел гӀадамаца абула гьелила. Хундерил цинги гьанир тарал чагӀи рукӀанли магъало бакӀаризе гьадин, гьадин, цинги гьез ханаз гьеб кӀиябго гӀасруялъ, гьеб 1700-абил соназ гьазда тӀад щибгӀаги букӀинчӀо. Гьазда тӀад щибгӀаги букӀичӀо, гьаб букӀичӀолъиги гьаз бихьизаби буго гьаб карталда. БукӀарабани гьазда тӀад, тӀад хунзахъал гьаб гӀурхъи гьаниб жубараб букӀизе букӀана. Гьаб, гьале гьаб хунзарил ракь гьадин батӀаго бихьизазе букӀичӀо, гьаб бихьизазе букӀана цо кьералда, тӀуйла кьералда. Гьединаб жо буго гьалухъаде.